Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Яҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Әрәсән Федерацин Совет Украинд болн Донбасст давҗах шишлң операцд орлцҗах дәәчнриг цергә үүлдврин ветеранмудт тоолх шиидвр авв. Урднь эн закаг Әрәсән Федерацин Олна Хүүвин депутатнр «Единая Россия» партин седвәрәр авсмн. Хальмгин Толһач Бату Хасиков авсн закана ик чинринь темдглв. Өдгә цагт тогтсн амр биш бәәдлд цергчнрт дөң кергтә. Мана парть иим седвәр өгч, талдан улст үлгүр болҗахд байрлҗанав, — гиҗ региона һардач темдглв. Дәкәд болхла, «Единая Россия» партин мөңк һалд мөңгн угаһар газ өгх седвәриг бас дөңнв. Эн шиидвриг Әрәсән Федерацин Президент Владимир Путин бас урднь дөңнсмн. Удл уга цуг орн-нутгар эн керг күцәгдхмн. Эн көдлмшиг күцәх даалһвр би өгв. Мемориалмуд мана аавнрин, өвкнрин санл тевчҗ, мөңк һал шатна. Эднә кергиг ода мана цергчнр цааранднь давулҗ йовна, — гиҗ Хасиков темдглв. «Единая Россия» парть тооцан-суңһврин конференцин йовудт түрүнд күцәх төрмүд заав. Партин олна зура күцәхләрн әмтнлә харһад соңссн эрлһс тоод авгдхмн гиҗ конференцин орлцачнр темдглв. Түрүнд әмтнә бәәхтә бәәдлин төлә күцәх документ авгдв. Өдгә цаг шулун шиидвр авдг, бүрддг, йоснла хамцу көдлдг цаг болҗана. Тиигәд делегатнр Бату Хасиковиг «Единая Россия» партин региона әңгин сегләтрт шүүҗ авсн йовдл чик гиҗ тоолх кергтә. Эврә үгдән Бату Хасиков урдк һардврта партин күцәсн ик көдлмшиг өөдән үнлв. Хасиков Анатолий Козачкод болн партин гешүдт региона делгрлтд орулсн тәвцинь үнлв. Байрин кемд партин цутхлң органмудын ханлтын бичгүд болн дипломс бәрүлҗ өггдв. Болв цаг дахад цааранднь көдлх кергтә гиҗ таңһчин Толһач темдглв. Залтын дамшлт, әмтнә иткл олзлҗ болн дааврта кевәр кергән күцәҗ, региона әңгин шин һардач ик көдлмш күцәх гиҗ партин гешүд тоолҗана. Өмн ик көдлмш күләҗәнә. Цуг энүг күцәхин төлә орлцҗах улс нег-негән медх зөвтә. Партин шин арһ олзлҗ, цуг кергүд өөдән чинртәһәр күцх гисн иткл бәәнә. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңгәс. Давсн хонгин эргцд ковид гемәр 90 күн гемнв, 29 күн эдгв, нег күн хорв. Өдгә цагт 600 күн инфекционн больницар кевтнә, нәәмн күн күндәр гемнҗәнә, эднәс зурһань ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Юстин района Цаһан Амн селәнд моһа сарин 25-ла болн 26-ла Жемчуевин нертә таңһчин больницин эмчнр әмтиг судцна хирург Дмитрий Борисов, УЗИ эмч Александра Бакушева хәләҗ, селвг өгхмн. Эмчнрлә шикрин, судцна, зүркнә, коронавирусар гемнсн болн көл өвддг улс ирҗ харһҗ чадҗана. Керг-үүлдвр таңһчин больницин ах эмч Александр Калаевин даалһврар давулгдҗана. Эмчнр района цутхлң больницин бәәрнд өрүн 9 часас авн 15 час күртл көдлхмн. Ирсн күн паспорт, полис, СНИЛС авч ирх зөвтә. Эрдмчнр гемтә улс хәләҗ, судцна УЗИ кехмн. Урдаснь бийән бичүлх керг уга, эмчд черүдәр орхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Госавтоинспекцин көдләчнр Элстд әмтн бәәдг гер шатҗахиг үзәд, дотр бәәсн улсиг түүмрәс харсҗ авв. Йоста баатрмудла мана үүдәгч баг харһв. Өрүн өрлә Элстин уульнцар йовҗ йовад, хаалһин патрульн церглт Ленина нертә уульнцд шатҗасн гер үзв. Дежурн әңгүр шатҗах герт әмтн бәәнә гиҗ зәңглсн хөөн түүмр болҗах гер дотр орх зөрмг шиидвр эдн авцхав. Болв ордг үүдн хаһата болҗ һарв. Талданар орх арһ уга болад, терз экләд хамхлсмн. Шатҗах герәс полицейскүд күүкд улс һарһв. Цуһараһинь шатҗах герәс һарһҗ гиҗ сансн хөөн баһ лейтенант Хонгор Молотков хол бәәсн өрәд бичкн уульҗахиг соңсв. Нег агчм зогсл уга дөң болхар адһв. ГИБДД-н талдан көдләчнрт бичкниг бәрүлҗ өгчкәд, полицейскүд шатҗасн герәс залу кү һарһв. Цуг аюлла харһсн улсиг шулун дөң күргдг эмчнр авв. ДПС-ин көдләчнрин цаглань болн чик күргсн дөңгәр түүмрт күн шатсн уга. Цаглань ирсн МЧС-ин көдләчнр шатҗах түүмриг унтрав. Полицин көдләчнрин цаглань күргсн дөңгәр түүмр унтрв. Эн йовдлыг баатр йовдл гиҗ тоолҗ болхмн. Болв полицейскүд иигҗ тоолҗахш. Эврә көдлмшән күцәҗәнәвидн гиҗ эдн келнә. Кен болһнд ямаран нег әәмшгтә йовдлд чик шиидвр авхд амр биш. Кемр Госавтоинспекцин көдләчнр эн кемд түүмр эс үзсн болхла, дотр бәәсн улсла юн болхиг ода медҗ келхд хату. Өдгә цагт МВД-н һардвр түүмрәс әмт харсҗ авсн көдләчнриг мөрәлхәр бәәнә. Аджин Светлана, Бимбина Данара, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Әрәсән экономик амр биш цагла харһв. Болв эн бәәдлиг делгрлтд, шинрүллһнд болн шин производств бүрдәлһнд олзлҗ болҗана. Мана орн-нутг тохма мал өсклһнд ик оньг тусхана. Сән тохмта хальмг мал өскхин төлә Хальмг ик сурһулин ул деер Әрәсән өмн үзгт һанцхн малын тохм ясрулһна номин производствин цутхлң көдлҗәнә. Энүнә дөңгәр эн цага ДНК технолог олзлҗ малын тохма ул тогталһна керг зуралгдҗана. Эн цага гуманитарн, зөвин болн экономикин шинҗллт нерәдлтә регионмуд дунд оютнрин номин дамшлтын конференц МГГУ давв. Керг-үүлдврт Хальмгас, Әәдрхнәс, Волгоградас болн Ставропольск крайин 14 дунд, деед профессиональн сурһулин учрежденьсәс 98 элчнр орлцв. Конференцин һол күцлнь баһчудыг номин көдлмшәр соньмсулһн болв. Көдлмш социально-экономическ, техническ болн естественн ном, гуманитарн ном болн зәңглһнә технолог хойр янзар давв. Оютнр 30 һар докладмуд кев. Күүндврин йовудт шинҗләчнр оютнрин номин үүдәлтин көдлмш босхҗах бачм сурврмуд болн олнд эврә тоолвран медүлх дамшлт авсиг темдглв. Хальмг Таңһчин сурһульчнр робототехникәр давсн үндсни чемпионатын сән гисн тоод орв. Марһан март сарин дундар давв. Хальмгас 13 сурһульчнр болн долан багшнр орлцҗ, эврән төсвсән хамдан харсв. Эн марһанд 4-әс авн 18 нас күрсн 2500 бичкдүд хурв. Ут тоодан орн-нутгин 45 регионмудас 300 һар команд орлцв. Эн келн улсин чемпионат һурвдад давв. Түрүн болҗ чемпионат Красноярск балһснд давсмн. Давсн җил Нижний Новгородт болсмн. Хальмг команд һурвн марһанд орлцв. Багшнрин келсәр, бичкдүдиг баахн цагас авн робототехниклә таньлдулх кергтә. Һарарн көдлмш кехлә, бичкдүдин билг болн өргн ухан делгрнә гиҗ эдн тоолна. Сурһульчнр жюрин гешүдин оньгт аца зөөдг универсальн станц тусхав. Көвүд күүкд эн цага олн янзта әәмшг уга сән таалта ацаг салу болн хамцу зөөдг комплексн техническ макет кесмн. Үй наста билгтнр чемпионатын кубок, медальмуд бүрдәһәчнрәс авв. Дәкәд болхла, цуг диилчнр государственн билгтә бичкдүдин зәңглһнә реестрт орхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.